Inta na kukulog ka, di piad ko. Ay! Pistyon na Rodolfo ini. Iyo akong ginulpi sugab. Tara, gom, ta di na nakabubuhat. Sinabihan ta na ika. Di basa ika sa ako makawawawoy. Ay, Rodolfo, di na ako kanimo mautong igparaangat-angat kito basketball ito na. Ako pa man inangat mo sa basketball, kung gaano ko matibay magpashoot sa ring, gom. Arog man ako kan Maria katibay magpashoot sa di ka three. Ongongan, bagay ka pinagdagpukan. Kupay iton sagapon mo sa ako. Maro ta di ginilo mo sa ako, baga di ako makabuhat. Yakwat na siton, gom, ta pinagkuhan ta na ika sa pamawan. Bumuhat na ika. Ulay ka, Rodolfo, agkoy ka daradarang pirno. Pirno ito daradara mo. Bukag to pirno, gom. Nangumon-ngumon kaya baga gom dalaban. Kaya pag una mo, bukay ka inugsakan sa pirno. Lupit nga ni. O, no, otro pa ika. Angat-angat pa ika sa ako. Mas na. Pay na. Baga ako pinagdadagpukan ng mga Kristo, di ako makabuhat. Sintong baga pinagduugsakan sa pirno ding kastatang mga. Ay, Rodolfo. Nagluto ta na ika sa dusa lang, sir, mapagkaon. Nganing mauda-uda ito pangluya mo. Di ka makakikiblit, tro. Pupusaon mo di apdo ko. Di kang pinangluya nga ni. Heh, kupay itong sagapon mo kanako. Angat-angaton mo pa ako, tro, sa basketball. Tiyarak ko kanimo. Pistyunik ka. Biyo, pati kung nagkakapoy, biyo, kitang nalanog ang mapis. Ay, Rodolfo. Daraon mo ko, Rodolfo, sa kuwan, para ukag. O kaya sa kuwa. Albularyo, ta baga ko na umangan, Rodolfo, lang kukulog ka, di yan, Rodolfo. Maraot. Uya na. Tamig ka na muna ko, ta maraot di buhay ko. Yung kitang pinangluluya. Takang basang ka, Rodolfo.